Imanalla mashikuna, hatun napayta chaskipaychik. Kay punllapi Compañía ayllu llaktapi kanakupanchik. Imanalla mashikuna, ashtawankarin kay Compañía ayllu llaktakupi mikunakunata mallinkapa shamupashkanchik. Estamos en La Compañía y hemos venido a degustar de una bonita y rica gastronomía. Así que acompáñennos. Y en esta mañana lo primero que vamos a degustar es un caldo de ville que tiene bastante colágeno, así que acompáñennos a conocer. Buenos días, imanalla mashiku. Alli puncha. Ima shuti kapanki? Magdalena Espinosa, Muelle Pucaramanta. Ñukaka caldo villeta hatuni. Mashnapata hatupanki? 2 dólares 50pa. Si motewan munakpi, si papawan munakpipish. Ima pachapita kikinka hatarinki kaykunata yanunkapa? 4 de la mañana hatarini, shinashpaka ña kaypika ña armani tukuy. Las 6 de la mañanataka ña listo. Kaykunaka imapata alli kapan? Caldo ville kan, alli kan, calcio kan, colágeno kan. Tercenaman apankapa wañuchin, chayka ña villekuka kidan, chaykutaka maskashpa rantinchik, porque hampi kakpi tukuykuna mikun kashka, chayka ñukapash ña casi ña watata ña hatuni kaytaka. Ari, tawkakuna ña nipan: sanoyanchikmi, allillatami kanchik, chaymantami shamunchik, ama kidapankichu nin. Wakinpi na tarishpa kidani, porque difícil kan. Shinallata shukkuta hatuway. Churanchikchu. Pepa de sambokuwan kan. Ashtawan hampi shinaka. Hampi kacha kan, nayka natural pacha. Tenemos en nuestras manos el caldo de ville. Podemos preparar con ajicito, podemos comer con papas o con mote también. Así que les invitamos a que vengan acá. Estamos en Compañía. Ya dimos el primer bocado y la verdad, riquísimo, recomendadísimo. Les invitamos a que ustedes vengan. La carne está súper suavita. Shamupankichik mashikuna, shinaka ñukanchikpa llashakuta ña mikushpa katikripanchik. Nipani, shinallata invitapani tukuykunata, nachu, kay caldo villekuta mikuk shamuchun. Tukuykunapa kay hampikuka kanmi colágeno, calcio, vitamina para cerebro kashka, nachu, na yachashkanichu, y tukuykuna munan, maskan, y tukuykuna maymanta uyanakushpapish kaykuman shamushpa kapaychik, mikupaychik, sano caldoku kan, na imapish condimentokunata churashka kan, puro verdura, ajo, y chaykunallami paypi yaykun, nachu, pepa de sambo. Ya, sumak pacha, shinaka convidapanchik, yupaychanchik mashikukuna.